Otavalo informa. San Pablo kuskamanta chusku ayllu llaktakuna Imbakuchata mapayachishkamanta shamuk killami ña fichankapak kallarimukrinchik. Coandes llankak uku ruramukrin kay llankaytaka 11 antakunata rurashpa, chaymi planta de tratamiento nishkakuna kakrin. Chaykunawanka agosto killamanta ña kallarishpa kakrikun kay ruraykunata. 4 millón yalli dolarkunami kay hatun llankaypaka mutsurishka kakrin. Chaymanta chawpi yalli kullkitaka Ministerio del Ambiente yanapakrin. Chaykunamanta chawpitaka municipio kukrin. Esperamos que para el mes de agosto estén todas las plantas ya funcionando. Hemos tenido algunas plantas que están con un poco de retraso, ha sido precisamente porque se han hecho rediseños, reubicaciones que han postergado, se puede decir, la construcción y su terminación dentro del cronograma establecido. San Pablo kuskapi kawsak mashikunaka sumak kawsayta charichun yuyaywan, shinallatak Imbakuchaka ñukanchik shamuk wawakunapa mutsurishka yaku kaymanta kay llankaykunata ruramukrinchik. Kay Ecuador mama llaktamanta tawka municipiomantaka Otavalo akllarishka kan kashna pachamamata wakaychina yuyaywan kullkita kushpa llankamushka kaymanta. Otavalo, alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik.